ءُ نی مئے اسٹیج سرا دعوت دیاں گسد گوار ءِ تخلیق کار، نبشتہ کار واجہ سید ظہور شاہ ہاشمی۔ درستاں پیش واجہ مئے اولی جست اش انت گوں تو کہ بلوچ راج ءِ باروا اے گوشگ بیت کہ اے چہ عرباں سیادی داریت، لہتے گوشیت ہندوستانی قومے، لہتے گوشیت آرین قومے۔ واجہ تئی ہیالا بلوچ کئے انت ءُ چہ کجا اتکا؟ تئی بنگش ءِ بندر دلا ساسا، اے بے بنیں باوستے نہ انت، گواچنی راستیں۔ شاہ نامہ ءِ تاج بخش ءُ یلیں رستما گی سنتیں راجاں، ہیرکاں زر ءِ روبرکتا البا تئی بوجار۔ واجہ بلوچ راج دلیر ءُ زامجنیاں مشہور انت۔ مرچی زوال ءِ آماچ انت۔ زانتکار گوشنت، عروج ءُ زوال یک ارتقائی سائیکلے۔ مئے قوما عروج ءِ روچ ءُ شپ دیستگ انت کہ مرچی زوال ءِ دیمپان انت۔ باریگ ہمک راجا جہانگیری ءِ دیستگ، باریگ تہی راج ءِ یلیں کورش ءِ ڈاہار۔ پہ گواچنی ایران ءِ شہنشاہی ءِ بنلاد 2500 سال انت کہ ایر کرتگ مڑادا۔ چہ ملیں مزن کورشا داں داریوشا سہمی، 30 سال ءُ 200 سال تہی راج جہاندار۔ واجہ تئی ہیالا ہکامنش کئے بیتگ ات؟ ہکامنش یا آمنش یا شرمنش یک انت۔ ٹکے پہ بلوچ راجا مزن منگہ ءُ نامدار۔ داں آمنش سرکار اتاں ایران زمینے پہ بیریں بلوچ راجا نہ ہکل نہ بیہار۔ واجہ گڑا ہما دورا بلوچانی سلطنت ءِ سیمسر داں کجا بیتگ انت؟ چہ بابل ءُ سن کابلا داں روس ءِ بدرنگاں، تئی زام ءِ زہار، بیم ءِ بیہار، بور ءِ کٹکار۔ واجہ ہمے ڈیھ ءُ دمگاں بلوچاں داں چنت وہدا حاکمی کتگ ءُ پدا چتور چہ آہاں پچ گرگ بیتگ ات؟ چہ کورشا رند ننگریں داریوش بزرگا، سیمسر تہی شاہ بیتیں انگت داتگ انت شاہار۔ 30 سال ءُ دو کرن سرجم ءُ داریوش سیوم ات، پاد ات ماں سوبیں زراں اسکندر ءِ آچار۔ داریوش ہم اسکندر ءِ توپان ءِ دپا کپت، گوں باجو ءُ گوں چنواں بوت لیپگ ءُ پتار۔ واجہ اسکندرا چہ رند مئے بلوچانی دیمتریں روچ چون ءُ چتور گوستگ انت؟ ہم نشاں رند ماں ایران زمینا، ہر ٹک ءِ شہنشاہ پہ بلوچ کینگ ءُ کستدار۔ سک سرپد ءُ اے سک سریں سک مریں راجا، شنگزی سمارینتگ انت توپان ءُ مزن آر۔ دور دور نوشروان کہ وتا ہادلے نامت، درد وار پہ کیا بوتگ ءُ پہ کئے بدیں ہونوار۔ سوب کرت انوشروانا گوں کرداراں گرازی، عادل وتی راجے پہ بلوچ رستر ءُ بدکار۔ واجہ مارا اے بگوش کہ نوشیروان ءِ ظلم ءِ آماچیں بلوچ گڑا کجا شت انت آباد بیتاں؟ باز ٹکا چہ بے وسیا نرمبینت وتی ہنکین، گیشتر مزن ہانوادہاں بستنت وتی بار۔ چہ رستریں بدباج بریا ایمنیں شہراں، باہینت بزیں دیواناں گل ءُ شادہیں شاہکار۔ گڈی ہمے لڈ بوجا گوشنت میر جلالان، بوت پہ گلیں مکران ءُ پہ روآسانا رہوار۔ چہ میریں جلالان ءِ کٹمدان ءِ کماشاں، جوانیں سر ءُ جوان پشپد ات میر شیہک ءِ شرکار۔ چہ شیہکا رند چاکر ءِ نام پرشت ماں ملکاں، سیبی ءُ کلات ءِ ترسیں راج بورانی واگدار۔ میر چاکر خان رند کہ بلوچانی میر گوشگ بیت، یک سردارے بیتگ۔ مئے قوما انگتا فیوڈلزم ءِ بزاں سرداری نظام ءِ پوشاک چہ وتی گورا نہ کشتگ۔ واجہ تئی چماں اے شریں نظام انت؟ سرداری ءِ شر ءُ بداں ملکاں وتی پاریز، چے کیچ، چے سرباز، چے گمبور، چے لاشار۔ بے سرتریں راج واجہاں آریپی بہا کت۔ زربندگیں راجے تہی زربندگیں راجدار۔ گورم تہی گژد آدرہیں کوشیگ نہ دوشیگ۔ زار پہ میہیں گوالا چے ڈکار چے فردار۔ بلوچی لبزانک ءِ تہا واجہ تو ملا پازل ءَ کچا گیشینت کن ئے؟ چہ بنگش ءَ داں آسرا ہر باریگ ءُ دہرے، پازل ماں گہیں لچہ گوشاں کاروان سالار۔ بے جیڑہ ءَ شاہانی شہ انت لچہ گوشانی، بے شبہ ءُ بے شک ءُ گمان من ءُ مجمبار۔ یک گالی ءِ نیلبومیں زرا بے وس انت سسا، ہر گالی ءِ گیشوارا دگہ دپترے پکار۔ پازل کہ گہ ءُ منگہ ءُ بے دروریں روچ انت، ساڑایاں گلیں لچہ گوشاں ماہ انت ءُ استار۔ گوں پازل ءِ گالاں گہیں گلباگ تئی لچہ، بے پازلا چو گیدگ ءُ چو بون ءُ چو پتار۔ واجہ مئے لبزانک ءِ تہا پازل ءِ وڑیں شاہ لچہ کار ءُ تئی وڑیں زبان زانت ہم است انت، گڑا پرچا مئے زبان ءَ دیمروی نہ کتگ؟ تئی راج و زبان ہردو شتنت زر ء وڈالاں، پہ بنگ و پہ بنگانی گلاں کرتگ انت بیگار۔ بینگاں ترا انگرتگ گوں گپسگ و وکگ، زردار انت و بدکار انت و سردار انت و سرکار۔ انی میڈیا ء دور انت، اے دور ء ہم ما پشت ء پش کپتگ ایں۔ مارا چی کنگ لوٹیت؟ نوک درگتے پر ہتکگ پہ تئی راج و زبان ء، بے پتی ء ہنگار و بہ بئے ہمدل و جہدکار۔ دژمن پہ تئی راج و زبان اگرب و پہر انت، تو بے وتیں دینداری ئے امروز تئی دینکار۔ واجہ باز کس ء گوشگ انت، امروز ء گپاں مکپ، گار و گمسار بئے۔ اے راست انت؟ امروز ء مڈوبار کہ راہ دربر انت پہ تو۔ گوش گر چمے امروز ء نبیت شرتریں پنتار۔ دلوارگ ئے کہ لاگریں روچاں ترا گپتگ، روچ لاگریں اولاک انت پہ نیکی اشاں ساٹار۔ ایر دئے گوں درداں نیم شپے بے ترک و تواریں، بلکیں بہ بیت ایناریں دل ء گلزمین گلزار۔ ہر چیزی ء شررنگی و براہداری ئے مان انت، شررنگی و براہداری تئی آریفیں کردار۔ واجہ ما تئی شاعری ء باروا لہتے جست ترا گریں کہ ہما وہدی لہتے شاعراں ہمے گوشتگ، سید ایوک گرانیں و بے معنائیں لبزاں کمائی و ہمیشاں شعر گوشیت۔ گرے کہ تئی گپسگے پسو من نداتگ، من کاروان سردار تو گپسوک بہ گپسار۔ گپتار ء زر ہمبار منی گالانی نکانے، سئے شور و دو ٹانٹار تئی لچہ ء پاسار۔ نا سرجمیں واہگانی درانگازی ء موہ برسیت، چی گوش ئے؟ بے واہگا بے زند و سما کنت ترا زندات، گل واہگے ایرجیگ مدام زندگ و سہدات۔ وام کرتگیں صد زند نمیرانیں مناں گوں، بانوری ء نیم بیلے بدل زور و پدا بیار۔ واجہ تو گال ء مانا و تشریح ء چون و چہ پیم گیشین ئے؟ بے گالا نہ بیت گپت، نہ بیت گپت، نہ بیت کرت۔ گال انت کہ گپتار بنت، گپتار بنت کردار۔ گال نام منی، نام تہی، نام ہدائے۔ بے گالا من و تو و ہداوند مجاں گار۔ واجہ تئی ہیال ء تو وتی کتگیں کار و گال و گپتاراں داں استیں دور ء نمیران و ابدمان ئے؟ آریپیں کتابانی قلم نستگ مروچی، دپتر منی شاہزانتی ء تاہید و ورے گار۔ کورم منی ہنگرتگیں یک دانکی ء سربرانز، گلباگ ء گہیں زند گلیں گالی ء چمدار۔ داریوش ء دوارجاہ کج انت، کوروش گوں کہیباں، گوں مجتی گالاں وتی من مجتی پادار۔ انچو گوشنت، شاعری ارزانیں کارے نہ انت و تئی شاعری ء دروشم سبحان اللہ۔ واجہ مارا اے بگوش، تو وتی بے دروریں شئیر چون و چتور پر بستگ؟ بانوری پر بندیت و سالونکی سماریت، دستونک و جوکاں منی گال پروریں داتار۔ گوں پرشتگا ہیر دئینت پہ منی زردا، سرحال ہما راہدربرئے نیکیں منی گپتار۔ بے جان و درانگازاں من شور گپتگیں گالاں، ہوناں جشگے زرتگ و سور انت دل ء الکار۔ گڈسرا تئی نام ء ہمراہ مدام دگہ یک نامے کہ گرگ بیت، بزاں سید ء ہانل۔ وتی ہانل ء باروا تو چی گوش ئے؟ چہ ہانل ء ساڑایاں اشاراتے بیان کت، پر بوتنت پری ہور چہ ہاوندا گلگدار۔ چو دریں کتابا دوئیں دستانی دلا ات، ہر ونتگیں گالے پہ ادب ونت 200 بار۔ پہ دانکی ء اومانا سرت لنٹ ء کنکے، سد کن کہ ببے، کنت چہ کن کہ ببے تیجار۔ بس کن سید، بس کن سید، توبہ بکن توبہ۔ بس کن سید، بس کن سید، توبہ بکن توبہ۔ ہاوند ء گلا مٹ مکن، جوریں دپا دار۔ واجہ ظفر، تو اگر ہانل ء نام مہ گپتیں، بیت کاں مئے انٹرویو دیمترا شتگ ات۔ ما تئی باز باز منت واریں۔ اش ات مئے تھیٹر گسد گوار کہ ایشی ء ڈائریکشن بلوچی ء نامداریں نبشتہ کار واجہ یونس حسین ء و ایشی ایکٹر سید ء رول ء جماعت جہانگیر کنگ ء ات و ظفر علی ظفر ء عبدالحسن ء و پیشکش خیر جان آرٹ اکیڈمی۔ ہسٹری میکر بلوچی۔